بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین۔ اور اساں ایں ٹائم موجود ہیں جناب ملتان شریف قلعے دے اتے۔ جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ پی ڈی ایم دا جلسہ مختلف پارٹیاں کرݨ ویندیاں پئین اور حکومت چاہندی پئی ہے کہ اے جلسہ ناکام تھیوے، اور 11 پارٹیاں چاہندیاں پئین کہ ساݙا اے جلسہ کامیاب تھیوے، اور ݙیہدے ہیں کہ حکومت کامیاب تھیندی ہے یا باقی لوگ کامیاب تھیندن۔ اور اساں تہاکوں تمام مناظر ݙکھیندے پئے ہیں کہ ایں ٹائم سامݨے ݙیہدے پئے تساں، قلعے دے اتے تمام کنٹینر لڳے پئن، حکومت نے کنٹینر لا رکھن۔ حکومت دا مقصد اے ہے کہ اے جلسہ ناکام تھیوے۔ اے تساں تمام مناظر ݙیہدے پئے وے قلعے دے کہ جتھاں حکومت نے تمام سائیڈاں توں کنٹینر لا کے قلعے کوں بند کر ݙتا ڳیا ہے۔ پی ڈی ایم دے جلسے دے حوالے دے نال تمام سائیڈاں توں قلعہ ایں ٹائم بالکل بند ہے، کنٹینر کھڑے کر ݙتے ڳئے۔ پتہ ہے کہ پی ڈی ایم جلسہ کرݨ ویندی پئی ہے ملتان دے وچ، اور ایں ٹائم جلسے دی گہما گہمی ہے، جلسے دیاں بھرپور تیاریاں کیتیاں ویندیاں پئین، لیکن حکومت چاہندی پئی ہے کہ اے جڑا جلسہ ہے نہ تھیوے، اور حکومت نے اوندے واسطے رکاوٹاں وی کھڑیاں کر ݙتیاں۔ تساں ݙیکھ سڳدے وے، ساݙی بیک سائیڈ تے تمام کنٹینر لڳے ہوئن۔ ݙیہدے ہیں کہ ایندے اتے ہݨ باقی جماعتاں، جڑیاں 11 جماعتاں پی ڈی ایم دا جلسہ کرݨ ویندی پئین ملتان دے وچ، کیا او کامیاب تھی سڳدین یا کائنا، یا حکومت جڑی ہے او ایں موقع دے اتے کامیاب تھیسی۔ تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین۔ جی ناظرین، ساݙے نال کجھ لوگ شامل ہن، اساں انہاں نال ڳالھ مہاڑ کریسوں اور انہاں کول پچھسوں کہ جڑی پی ڈی ایم جلسہ کرݨ ویندی پئی ہے ملتان شریف دے وچ، تہاکوں کیا لڳدا ہے کہ حکومت نے ایں ٹائم رکاوٹاں کھڑیاں کر ݙتیاں قلعے دے اتے، کیا اے جلسہ کامیاب تھیسی یا کائنا؟ سر، ہم آج آئے ہیں، ویک اینڈ ہے آج، تو یہاں پہ دربار پہ حاضری دینے کے لیے آئے ہیں۔ تو ہم نے دیکھا جلوس آیا ہے، حالات تھوڑے سے خراب ہوئے ہیں اور آگے پتہ نہیں کیا حالات ہیں، ہم تو بہت ڈرے ہوئے ہیں۔ اور ہم چاہتے ہیں کہ جو بھی ہیں نا معاملات، یہ افہام و تفہیم کے ساتھ اچھے طریقے سے حل ہو جائیں تو اچھا ہے، کیونکہ ہمارا یہ شہر ہے، ہم نہیں چاہتے کہ یہاں پہ کوئی دنگا فساد، کوئی لڑائی جھگڑا ہو، جس سے کوئی خون خرابہ یا حالات خراب ہوں۔ جی ناظرین، اتھوں دے لوگاں دا آکھݨا ایہو کجھ ہے کہ اساں چاہنے ہیں کہ اے پرامن طریقے دے نال سارا کجھ تھی ونڄݨا چاہیدا، لیکن حکومت نے ایں ٹائم تمام قلعے دے اتے رکاوٹاں کھڑیاں کر ݙتیاں ڳئیاں۔ ݙیہدے ہیں کہ حکومت ایں مقصد وچ کامیاب تھیندی ہے یا باقی جماعتاں ایندے وچ کامیاب تھیندی ہے۔ کافی سارے لوگاں نال تہاݙی ٻیاں نال وی ڳالھ مہاڑ کرویسوں اور انہاں کول پچھسوں کہ انہاں دے کیا کمنٹس ہن۔ اور اساں ڄاݨدے پئے ہیں پی ڈی ایم دے جلسے دے حوالے دے نال کہ شہریاں دے کیا آکھݨا ہے کہ پی ڈی ایم دا جلسہ تھیوݨا چاہیدا یا نہیں تھیوݨا چاہیدا، کیونکہ حکومت چاہندی پئی ہے کہ پی ڈی ایم دا جلسہ نہ تھیوے، اور جڑیاں باقی پارٹیاں پی ڈی ایم دا جلسہ کرݨ ویندیاں پئین، انہاں دی کوشش ہے کہ اساں اپݨا جلسہ کر گزرسوں، پوری پوری کوشش کریندے پئین۔ تے اساں ڄاݨدے ہیں اتھوں دے شہریاں کولوں کہ انہاں دا کیا آکھݨا ہے۔ جی بھائی جان، کیا آکھسو تساں؟ بھائی جان، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ یہ جو پی ڈی ایم کا جلسہ ہو رہا ہے، یہ ہونے دیا جائے، کیونکہ پچھلے دنوں بھی ایسا ہوا، پشاور میں جلسہ ہو رہا تھا، لیکن انہوں نے پہلے تو نہیں کرنے دیا، لاسٹ ٹائم آ کے اجازت دے دیا ہے۔ اجازت تب دی ہے جب کہ یہ فساد وغیرہ ہوا ہے، لڑائیاں وغیرہ، نقصان وغیرہ ہوا ہے۔ یہاں پر بھی ایسا ہی ہوگا، اگر اجازت دے دیں گے تو 2، 4، 5 گھنٹے کے اندر یہ امن و امان سے جلسہ ہو جائے گا، نہیں تو سارا دن جو ہے نا، حکومت اور عوام خود پریشان ہوگی، حکومت بھی پریشان ہوگی۔ اگر جلسہ کرنے دیں تو بہتر ہے، ہمارا ماننا یہ ہے۔ بھائی جان، اے کل جڑا ہے، کل دے ݙینھ دے وچ سندھ پولیس نے پنج سرائیکیاں کوں جھوٹے پولیس مقابلے دے وچ مار ݙتا ڳیا ہے، اور اوہا پیپلز پارٹی ایں ٹائم سرائیکی وسیب ملتان دے وچ جلسہ کرݨ ویندی پئی ہے۔ کیا ساکوں پہلے اپݨے مطالبات او منواوݨے چاہیدن یا انہاں دے جلسے دے وچ مطلب شمولیت کرݨی چاہیدی ہے؟ ݙیکھو، اگر پولیس نے زیادتی کیتی ہے، ساکوں اپݨے مطالبات منوا کے ول جڑے ہے نا، ساکوں مطلب کہ جلسے شرکت کرݨی چاہیدی ہے، کیونکہ ایندے ساݙی اسلام وی آہدا ہے کہ سب توں پہلے اپݨی جان دی حفاظت کرو، اوں توں بعد جڑے ہے نا کوئی وی کہیں شے شرکت کرو۔ جی بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جی ناظرین، ٻئے وی کافی سارے لوگاں نال تہاݙی ڳالھ مہاڑ کرویسوں اور ڄاݨسوں انہاں کولوں کہ پی ٹی ایم دے جلسے دے بارے چ کیا کمنٹس ݙیندن۔ سینئر صحافی، سینئر قوم پرست سائیں ظہور احمد دھریجہ صاحب، انہاں کولوں ڄاݨدے ہیں پی ٹی ایم دے جلسے دے حوالے نال اے کیا آہدن۔ سائیں، اے جلسہ تھیوݨا چاہیدا ہے اور اے جمہوری حق ہے۔ جیڑھیاں پابندیاں لاتیاں ڳئن، رکاوٹاں پیدا کیتیاں ڳئن، او غلط ہن۔ اساں ایندی مذمت کریندے سے، گرفتاریاں وی کیتیاں ڳئن۔ عمران خان کوں اپݨا وقت یاد کرݨا چاہیدا ہے، جݙاں انہاں دھرنا ݙتا۔ تاں اڄ ݙسیا ویندے کہ کرونا ہے۔ میں کہندا کہ ہی جاہ دے اتے جتھاں ہݨ اتنے وݙے کنٹینر لاتے ڳئن، کیا اتھاں جمعے کوں تے اتوار کوں جیڑھی کبوتر منڈی ہے، اوں جہڑے ہزاراں لوگ کٹھے نہیں ہوندے؟ اوندے تے تاں پابندی کائنی۔ جمہوری عمل کوں اڳوں تے ٹرݨا چاہیدا ہے، لیکن اساں پی ڈی ایم کوں کہندے سے کہ او اتھاں جلسہ وی کرن، وسیب دی وی ڳالھ کرن۔ میکوں افسوس تھیندا پئے کہ کراچی دے وچ پنج سرائیکی ماورائے عدالت قتل کر ݙتے ڳئن۔ لیکن یوسف رضا گیلانی اور مخدوم شاہ محمود قریشی یا اتھوں دے جتنے وی وݙیرے ہن، اڄ تک کہیں ڳالھ نی کیتی۔ سائیں ظہور سائیں، میرا ہک سوال ہے اتھائیں کہ پی ڈی ایم دا جیویں جلسہ تھیندا پئے، سرائیکی قوم پرست اور سرائیکی جڑے ساݙے اڳواݨ ہن، کیا انہاں کوں کیڑے طریقے نال شمولیت کرݨی چاہیے؟